Kitabu cha Isaya, muryango 51. Wokolwi wa Sayuni ni wa kare na kare. Mstari wa kwanza. Nisirikizani ninwi muthuwao hachi, ninwi mumalao Bwana. Muloleni babiyenu Burahemu wa mwamba muriombozwa kwa kutsongwa, na timbo murioitsimbwa. Muloleni babiyenu Burahemu na Sera ariyemuzhala ninwi. Nirihomwiha Burahemu were ni iye mumwenga thu, na nikimuhasa, na nikimuhenda akale taifa ra at'u anji. Bwana andaufariji mudzi wa Sayuni, na andafariji hat'uhe hosi harihokala ni gandzo. Andaihenda nyika ya Sayuni ikale here munda wa Edeni, na jangware rikale here munda wa Bwana. Njerejere na furaha vindaoneka ndani mwakwe, sauti za muv̱era na kuimba zindasikirwa mumo. Nisirikizani mimi henu at'u angu, nisirikizani henu taifa rangu. Mana sheria indambola kwangu, na hukumu yangu ya hachi indakala mulangaza kwa mataifa. Hachi yangu i hehi, wokolwi wangu u ngirani, na indathawala makabila ga at'u, visiwa vindanithariza na vindakuluhira nguvu zangu. Nulani matso genu mulunguni, lolani ts'ini duniani, mana mulunguni kundangamika here mosi. Its'i indachaka here nguwo, na o makalao ndani mwakwe mandafa here maindzi. Ela wokolwi wangu undakala wa kare na kare, na hachi yangu k'aindakoma bule. Sirikizani ninwi mumanyao hachi, ninwi murio na sheria yangu mioyoni mwenu. Musogohe kuhukanwa ni at'u, kidza musangizwe woga ni kav̱udhye kao. Mana mandariwa here nguwo iriwazho ni luswa, na here mabulu garyazho sufi. Ela hachi yangu indakala ya kare na kare, na wokolwi wangu undakalako vizhazi hatha vizhazi. Lamuka, here urizhohenda kapindi, Bwana, zivike nguvu, fuokole. Samba we ndiwe uriyerithema-thema ro dzoka ra Naili, yani Misiri? Samba we ndiwe uriyeifurusha bahari na madzi ga vilindi zha kwakwe? Samba wavihenda vilindi vikala ngira, ili ao mariokombolwa mavuke? Ao mariokombolwa ni Bwana mandauya, mandangira Sayuni na kuimba. Furaha ya kare na kare indakala here taji vitswani mwao. Mandakala na furaha, ela huzuni na kwagula k'avindakalako. Mstari wa 12. Mimi ndimi nimufarijiye. Kwanoni mumwogohe mudamu ariye andafa na aole here makodza? Kwanoni mumusahau Bwana ariyemuumba, ariyetandaza ko mulunguni na akiika misinji ya dunia? Kwanoni muishi na woga kila siku, kwa ut'u wa koro za iye amuoneraye, wakathi adzipangaho kunonga-nonga? Haya, zo koroze vino zi hiko? Ao mariotekwa na kufungwa mandarichwa haraka. K'amandafa na k'amandahungukirwa ni chakurya. Kwani mimi ni Bwana Mulungu wenu, niichafuaye bahari na kuhenda maimbi garurume. Bwana wa majeshi ndo dzina rangu. Nidzangiza maneno gangu kanwani mwako na kukufitsa uwe kahi za kivurivuri cha mukono wangu. Niika ko mulunguni hat'uhe, nikiika misinji ya dunia, na nikiambira at'u a Sayuni, ninwi mu at'u angu. Mstari wa 17. Kikombe cha mateso. Lamuka, rungarara hewe Jerusalemu, we wanwa kikombe cha koro za Bwana, kihendeacho at'u mashuke-shuke, wakinwa hatha ukikisundza. Kahi za ana osi orioazhala na kuarera, k'ana hatha mumwenga wa kumulongoza, hedu kumugwira mukono. Majanga gaga mairi gadzakupata, ni h'ani adimaye kukuonera mbazi? Udzakala gandzo, udzanongwa-nongwa. Ndzala na viha vidzakupata, ni h'ani adimaye kukufariji? Anao mandazima moyo, mandagwa muthemberere kahi za kila pembe ya barabara, here kulungu madziogwirwa ni muhambo, kwa koro za kwakwe Bwana. Mulungu adzaadhibu vikali. Kwa vizho sirikizani gaga nimwambirago, ninwi murioteswa na kureya, idzaho k'amunwere divai. Bwana wenu, Bwana Mulungu wenu aheheraye at'u anamba, lolani, nidzachusa mikononi mwenu cho kikombe cha koro zangu, kirichomuhenda mushuke-shuke na k'amundakinwa kaheri. Nami nindachangiza mikononi mwao mariomutesa, mariomuhenda mulale barabarani. Na makimuzhoga-zhoga here mitsanga makikira dzulu za miongo yenu.